Enî konferansa de ez bawer kena enê belkî bibo bingeha yewine ku eno warê ziwanî û çandî de en perçebûn orte ra wirzo we. Yanî kurdan va ku ma etîya ra pey perçe perçe nêfikirîyenê, ma etîya ra pey çar perçe yew fikirîyenê. Enê bandorêka seyn o go etîya ra pey ro ser ziwanê kurdan biker, ro ser çandê kurdan biker. Yanî ena konferans. Etîya ra pey o go ser ziwanê, mesela biryarê zaf girîngî amey girotiş. Etîya ra ma go behsê îneyk bikerin. La sere di wazena etîya ra pey o go ena konferans di cuyayîşê kurdan de, ziwanê kurdan de, çandê kurdan de rolêka seyn biley, kay bikerin. No konferans derheqê, zek to va, ziwan, kultur, tarîx û cografya, xîtabê nê çar çîyan kerd. Nê çîyê ez jî kurdî kerdî. No konferans tarîxê kurdan de yew mîlad o. Însanî ke nê çîyêk mi va minaqeşe bikê, verê ziwan, kultur, tarîx, cografya gavan minaqeşe bikerê, mutleqa eko vacê, verê konferansî, verê konferansê ziwanî, konferansê ziwanî ra pey. Bele. Yanî zêk bîyo yew mîlad. Mîlad. Yanî ti vanê eno konferans, eno konferans bî mîlad. Mîlad. Seba çi? Bele. Nika zek to va çar perçî însanî, ez seba ke derheqê netewê xwu de heşar a, tabî ez meraq kena, beno ke ez derheqê parçeyan de tay çîyan bizanî. Bele. Ma her kurd nêzana. No konferans de ez zî tede, çenêk ez meraq bî zî, çenêk derheqê perçeyan de binêk zanê mi bibo zî, reyna zaf çîyêk mi nêzanêne ez musawa no konferans de. Hetê ziwanî de ma werbînan hesîyê. Alfabe ra ma werbînan hesîyê, ma telafuz ra werbînan hesîyê, ma fonetîkê ziwanê xwu ra ma werbînan ra ma hesîyê, ma derheqê diyalektî, yanî zaravayê kurdan de ma werbînan ma hesîyê. Ma problemê xwu mîyan de, problemê ziwanî ma no konferans de ma pê hesîyê. Eger ku ma reyna agêrê konferansî ser, enî rengê perçe perçe yew analîz û no konferans bi yew sentez. Yanî uca de, yanî fehm bê ke eger ke yanî problemê ma, eleqeyê ma werîbînan ra çi yo, problemê ma çi yo, verê cî ziwan. Xora zaf panelî, ez ewnîyawa babetê înan ra, vono rolê ziwanî çi yo? Tarîx de rolê ziwanî çi yo? Sînorê erdnîgarîye de, yanî cografya de rolê ziwanî çi yo? Welhasil, yanî zaf çî minaqeşe bî û zaf çîyo ke ma hema zî bawer nêkerdêne no konferans de minaqeşe bi û zaf çî jî ma resayê encame. Belê, spas. Birêz Gundiz, niha ti seng vînenê no konferansan? Kek Mahmud têrê eynî pers to kerde, persena, qeybê ku raştî biryarê zaf girîngî amey girot. O degeyê biryarê bikê, bikê pratîk, raştî fena ke Kek Mahmud vano, gere merdim vaco verê konferans, badê konferans. Yanî etîya ra pey û bandorêke seyn ro ser cuyayîşê kurdan, ziwanê kurdan, çandê kurdan bikere. Yanî ma vajîme o do baş bo, yanî ma vajîme bi hewayê pozîtîf zaf, zaf tesîrê xo bikero. Çira bi hewayê pozîtîf tesîr keno? Senik Kek Mahmud jî va, kurdî xo ra derdê xo zaf o, yanî parçe parçe o, yew yanî. Belê. Hanî ka ma vajîme Lozan, to jî va, hanî Lozan ra pey xo ra ame parçe kerdiş, û kesî wext ke ê parçe kerdo, welatê înan parçe kerdo, înan ra pers nêkerdo yanî. Bi waştişê înan ma vajî nêbîyo yanî. Ma vajîme bi waştişê înan nêbîyo. Ewro newe newe heqê xo gêrenê. O xo ra yew derdo giran o, hanî ma vajîme senî ke to va, modernîteya her parçeyî cîya cîya ya. Belê. Ma vajîme qismê ereban cîya cîya ya. Ê Îranî, ê Tirkîya, ê heta ma vajî Ermenîstanî. Nê pêro problem ê. Sewbîna ma vajî kurdî çar panc lehçeyê xo estê. Seba ma vajî modernîze kerdişê ziwanî nê xo ra pêro ma vajî problem ê. Eger ma boyne tarixê Fransa, eger ma boyne tarixê Almanya û Îngiltere, ê welatê ke ma ra ver modernîze bîyê, ma ra ver na mesela netewî hal kerda û mesela ziwanî hal kerda. Ez qalî ziwan kena. Na mesela ziwan hal kerda. Înan xo rê cîya cîya metodî ma vajîme gurinay. Rojhilato Mîyanên de jî, Rojhilato Mîyanên de jî ê metodê ke ame gurinayîş ekseriya monolîst ê. Yanî ma vajîme yewperest ê yanî. Ma vajîme ê Tirkîya xo ra ma zanê, ziwanê Îstanbulî, fekê Îstanbulî zey ziwanê tirkî amo qebul kerdiş. Xo ra yanî kurdan ser ra jî amo ferz kerdiş yanî. Ê ereban wina yo, ê farsan wina yo. Yanî kurdan no fikro monolîst, ma vajîme modelo monolîst ser o game eşta. O xo pey de verde. Kurdan mujna dinya ke ê do se bikerê yanî. Yanî mesela ziwan de. Tabî na mesela ziwanî. Eger tu mesela ziwanî de wina bikê, no beno mesela edebîyat jî, no beno mesela fikirîyayîş, no beno, yanî no, ma vajî yew bero bîn akeno kurdan rê. Kurdan se ke, kurdan mujna pêro dinya ke, mujna pêro dinya ke di alfabeyî, gurinayîşê di alfabeyî sebê îna yew problem nîyo. Ê do reyna bêrê tehet yanî. Yanî alfabe jî îna nêşîna cîya bikero. Ma vajî mesela ê tirkan de yew problemo gird bî. Şima zanê, ma şorişê alfabe est bî. Yew şewe de pêro milet beno cahil yanî. Beno nezan. Beno nezan yanî. Yew şewe de. Kurdan mesela nê metodî falan nê qet ewk nêkerdî yanî, nêecebnay. Kurdan wina zaf kamilane, zaf ma vajîme rind, ronişte va ke yanî o senî ke mesela latînkî mi rê muhîm o, ez latînkî zana û elîfbaya erebkî jî, ê merdim lazim a. Yew tarîx esto, yew ewk esto, ma rê o tarîx jî lazim o, gerê ma ewkan xo biwanê. Mesela siba di siba eger mekteb ma bibi, merdim şino zaf rehet di alfabeyan jî bimuso yanî, zaf rehet şino bimuso. Yanî kurd seba ke yew... Yanî ser jobîne ferz nêkerde. Yanî ferz nêkerde, muhîm, xora muhîm no yo yanî. Nika xora muhîm no yo. Nêra çi vejîno? Nêra demokrasî vejîno. Nêra demokrasî vejîno. Yanî pêro... Yanî ma şikên vaco ke ena konferans aslında astê demokrasî kurdanî kî nîşan da. Nîşan da yanî. O zaf muhîm o yanî. Mesela pêro dinya jî dî ke, yanî eger firsat, kurdî firsat bivînê, eger kurdî ma vajîme ser înan rehet bo, senî yewbîn îdare kenê yanî. Belê. Yanî o aynayîşo ke, qusur maynim vatişto bina, o aynayîşo ke vatê kurdî wexto bêrê pêhet, bi jobînî nêkenê, ya kî nêşkenê problemê xo nîqaş bikerê, beno şer û pevçûn, ancî kî aslında ena konferans de o aynayîşê serdestan, o nîyetnebaşî kî pûç bi. Pûç bi. Yanî dî kî, her kesî dî kî kurd şikenê pirsgirêkê xo nîqaş bikerê û xo rê ray û raybazek bivînê. Yanî dinya de ez nizana, yanî yew ziwano ke wina di alfabeya gurêneno, xebitneno, nêxebitneno, ez tu çin, ez rind nizana, ema ez bawer kena eger bibî zaf tay o, ema kurdî zê oyk yew modelo baş mujna pêro dinya. Yanî kurdan no mujna, yanî no nê ma vajî problem nîyê yanî. Eger zerrîya merdimî vera yewbînan bo, zerrîya merdiman vera yewbînan bo, merdim ma vajîme derdê yewbîn fam bikerê, biwazê yewbîn de qal bikerê, biwazê ma vajî ka biresî, yanî yewbîn rê hes bikê, nê çî problem nîyê, rastî jî problem nîyê. Kurdan no, na ma vajî merheleya demokrasî de jî yew azmûno ke, yew sinavo ke baş da û serkewtî yanî. Aye ra keyfê mi zaf ca de. Yanî, zaf, raştî meymananê ma yê ke, ê ke der û dor ra ame bi, îney ke aynayîşê xo ra dîsan. Bi bawerî ma zaf xurt bî ya. Yanî zaf keyfweş bî. La mijarêka bînî ke hergav ma vanê ya nîyetnebaşî, vanê ke kurdî bêrê pêhet, jobîn ra fehm nêkenê. Zaravayê cîn zaf ê, go so kurmancî soran ra fehm nêkenê, nêzana, zazayî kurmancan ra fehm nêkenê çi. La a konferansa de her kesî dî ku her kurdêk bi zaravayê xo qal kerd û temamî ke jobîn ra fehm kerd. Yanî ena çîkî zaf muhîm bi. Yanî joy nêva Hewraman vacîya mi fehm nêke, ya kî Soran vacîya, nêame fehm kerdiş. Belê. Yanî wexto ki hemine ena dî ku, wexto ki onu bi baldarî goş bidê ci, aslında hemek nizdî jobînî. Yanî fehm kerd. Soran Kurmanc ra fehm kenê, Zaza ê bînan ra fehm kenê, ê Zazan ra fehm kenê, yanî Kirdkî ra fehm kenê. Eno kî xalêka girîng bî. Yanî en tespîtê ki zamê, yanî joy ewca hewcedarî nêdê ka eno embaz Kirdkî qal keno ya kî Hewramanî qal keno ka dê ma rê açarnê ma fehm ken, joy hewcedarî ki onu nêdê, en çîkî zaf. Yanî eger na mesela ser, qusur mewînî, na mesela ser nika verî cû şarî vatêne ya ma vacê dewletê serdestî vatêne ya ma vacê aleyhîya Kurdan de propaganda kerdêne. Enî werîbînan ra fehm nêkenê. Heta zaf çî vanê ke ya Kirmancî, yanî Zazê Kurdî nî, no sebeb ra Kurdî nî. Werîbînan ra fehm nêkenê. Yanî heta nê konferansî wina zaf rojname nuştêne, kovare nuştêne, o Kurd nêbo zî çîne wina vatêne. No konferans bi cewab. Senî ez moderator bîya. Mi Zazakî qal kerd. Ti Zazakî qal kerd, her kes to rê fehm kerd. Mi Zazakî qal kerd. O ki uca goşdarîtox bi, hurişt, ê zî bi Soranî cewabê mi da. Yanî çiko antîke o, çiko. Raşt a, ya, vanê ya, xalêka her muhîm jê kî ena. Ti Zazakî qal kenî, ya ti Kurmanckî qal kenî, o urzeno Sorankî qal keno. Hewramanî cewab da. Cewab dano. Yanî merdum werî bînan ra fehm nêko, wa bu îne rê bibo cewab. Eger ki merdum werî bînan ra fehm nêko, beno ke ti bi zarabayêkê persan persenê, o însan jî bi zarabayêko bîn hurzeno cewab dano. Cewab dano. Çîyo zaf muhîm jî, ez, yanî ez hema binê tesîrê konferansî ra nêvecîyawa. Ez hema binê ey de, hîsê min ê ziwanî, hîsê min ê millî hema îna gone gone hê mende. Nika verî cû enî embazê ma yê Soranî, mesela Başûr de îşte Soran ziwano serdest o, ziwan o, gere o bibo ziwanê fermî, nêzo bibo çi. Îna, vengê îne zaf berz vejîyenê, qîrênê verî cû. Belê, no konferanse mi dî, eynî bibî zê ma, bibî zê mêşna, ne qîrayîş bibi, ne bereber bibi. To ra vajî îna. Nê ferz kerdê, nê, belê, çünkü, israr kerdê xo de, yanî va ya, belê, demokrasî, astê demokrasî. Belê, yanî o het de, yanî ez zaf hêvî kena, zaf umîdê mi virazîya, persê ma zaf ê, yanî persê ziwanî. Mi şexsê xo mi nêzanêne eger problemê ma endêk zaf ê. Mi nêzanêne. Û ez pê eleqa wa, mi tayê probleman zanêne, mi vatêne qey problemê ma nê kî. Problemê ma zaf ê. Problemê ma zaf ê, la kêfê mi ê probleman ra ame ke ma heq ra vecêne. Ma heq ra vecêne. Ma eşkenê ê problemanê xo zê bira ma destê xo bidê werî bînan û ma heqê. Çiqa problemê ma zafî ke qewetê ma zaf, zaf, wa ez mizgînî bidî Kurdan ya jî enî ê ke organîzasyon, konferansan ke şaro xerîb ego vajo Kurdî wîna konferans virastê, eno ma rê bê nimûne, ma zî wîna virastê. Raşt, aynen. Saetê to weş. Birêz mamoste Deniz, na raştî, ma va ya raya yewine her kesî bi zarabayê xo qal kerd û her kesî jobîn ra fehm kerd. Etîya rê pey o ku serdestî ê nîyetnebaşî ranê bişkê vacê gelo kurd jobîn ra fehm nêkenê? Yanî nêbaşa, yanî xora derdî îna zobîna, tu zanî. Nika ma yekî gogo hema ki tayî vecî bişkê vacê zazayî wela kurd nê. Nê, yanî ê do vacî, yanî ê do dewam bikir, çünkü derdî îna ê xora zan. Derdê în raştî vatiş nîyo. Yanî raştî vatiş nîyo, xora ê zan ma çî çî nîyê de, yanî mesela ma çîya çî nîyê de, yanî ma vanî ya, yanî ziwanê ma de vanê ka lome nêbeno yanî. Lome nêbeno. Merdim, merdim oyk ra, xêr nêwaştox ra lome nêbeno. Wa yê vacî. Muhîm o ki ma şarê xo ra vacî. Yanî şarê ma pê bizano ki ka mekteb ma çin o. Ma perwerde nêvînenê. Yanî ne ez, ne tu, ne kek Mahmut, belê, ma perwerde nêdîyo. Mixabin ma nêdîyo. Perwerdeyê kurdkî ma nêdîyo. Nêdîyo. Ma se kerdo? Ma binê kitab wendo, ma binê zor do ci. Ma tira hes kerdo. Binê kurmancî wendo, binê ma vajîme hetê Çewlîg wendo, hetê oyk wendo. Binê sêweyê xo ma şînê ê kurdan fam bikirê, ê kurd şîn ma fam bikirê. Eger siba mekteb ma bibo, perwerdê ma bibo, ma mîyan 6 aşmê de nê probleman pêro na çareser hal ken yanî. Nê problem nîyê. Yanî senî ke mi va, verî û ruhê o kî ma rê, kurdbîyayîş ma rê muhîm o yanî. Yanî yew çi soran bo, çi goran bo, çi kurmanc bo, çi zaza bo, yew ruh esto ke, yanî dewe ke ma, fekê ma yewbîn ra cîya bê jî, yew çî esto ke, yew ruhê ma esto ke ma ano pê. Muhîm no yo, ma no dîyo yanî. O bîn zaf mesele nîyo. Eger ma yewbîn ra hes bikerê, ma yewbîn rê hurmet bikerê, ma ferqanê yewbîn rê hurmet bikerê, ma vajê, na zengînîya xo ma bivînerê yanî. Zê ma vajê o yixine de zengînî ma neye qebul bikerê, bivînerê, xora yanî zaf beno baş. Aslında, gor min, enê problemî heme qeybê ke kurdî nêşkê bêrê pêhet, nîqaş bikerê problemî bibî. La ena konferans gamêka ono muhîm eşt ku etîya ra pey ey ku perçîbîyayîş bêwate kerd, bêrê pêhet hen şkenê piro. Yanî Kek Mahmudî va ya, raşt a, en 80-90 serrî çiqa jobîne dûr kewtê problemî zêde bî. Ama çiqas nizdî bêrê, wexto bêrê pêhet nîqaş bikerê, en problem çareserî benê. Yanî ena konferans a warî kerde, gamêka muhîm bî ku perçîbîyayîş, sînorêka ameyantayîş bêwate bî, şikenê bêrê pêhet û problemê xo etîya ra ser, pey çareser bikerê. Xora eno êrîşê çapemenîyê serdestan, ya jî ê nebaşan ku ena konferans ser o yê ke aslında te belkî pirê tersê xo bê. A jo yo. La ez wazenê ma behsê encamê cayî biken. Yanî encamname de hîrîyes. Yekî şima vanî des û hîrê. 13. 13. Ma vanî hîrîyes, şima va 13 xalî bibî encamname de. Gor to encamname sey vecîya? Yanî her kesî va konferans baş bî, serkewte bî, hîrê rocî pirê derbas bî. Gor ê hîrê roca, ê pirêbîyayîşê cayî encamname bibersî bi ê hîrê rocan yanî? Yanî fikrê mi gorî zêdeyî ra bîyo yanî. Xora nê çîyê ke ma qal kenê, encamname ser o ma qal kenê. Yanî yew encamname vecîyayo ke mesela esas na mesela kurdî de, ziwanê kurdî de di xetî bî yanî heta ewro. Yew ma vajê yew xetê, yew fikr monolîst bî. Yanî monolîst ke mi va, yanî ma vajî yew fikr bî ke vatêne pêro kurdî yew ziwan qalî bikerê. Ma vajîme zê tirkîya, zê farsan, zê ereban, yanî yew ziwan, ziwan bo û qal bikerê. Û ma vajî alfabe yew bo. Yanî monolîst bî ama o yek de ma dî ke yew qerar winasî nêvejîya, yew biryare winasî nêvejîya. Kurdan ferqê yewbînan sey yew zengînî qebul kerdî. Yanî ê ser o xo de ma qal kenê. Belê, ay xalêka muhîm bi. Mesela vatê ziwan standart, belê, ziwan standart nîno, wat o mane ku zaravay vinî bibê, an jî tay va zaravay çinê bibê. Belê, belê. Yanî hem ziwanêko standart raşt virazîyo, hemê kî zaravay bi hem bêrê pawitiş, ena xalika girîng. Belê, belê. Yanî verî wina, yanî verî ma vajîme zaravayî, yanî lehçeyî mîyonê xo de yew standardîze bê. Yew standardîze bê. Yew aye ra pey mesela alfabe zaf muhîm bî. Mesela na mesela zaf ameyne munaqeşekerdiş mîyonê kurdan de. Yanî mi bi xo jî yanî zaf fikir kerdêne, eceb di alfabeyî senî benê. Bad ez fikirîya ke seba ke ma, ma vajîme mekteban tirkîyan de ma bi tirkî musayê, ma van qey sewbîna model çin o yanî. Yew model o. Ma rê, ma, yew rayî ro bîyo çin o. Merdim kancî bizano, o merdimî de hesî yanî. Mesela metodê demokratîk zaf ê, merdim ke yanî biwazo, merdim ke yewbîn de haşt bo, yewbîn de ma vajî yar bo. Nê meseleyî esas zaf meseleyê giran nîyê. Yanî o ma fam kerd. Nê ra pey jî ez bawer kena do no ber abîyo û no ber ra pey jî ma do bi problemanê xo weş bi weş alaqedar bî. Belê, yanî ber bî a, hewco ke têr pey a bere ra merdim şêrê. Belê, belê, belê. Girîng zan. Kek Mahmud, tu encamname seyndî? Yanî encamname 13 xalî bibî. Xalêka yewin, a herî girîng ê ke va ku henî kurdî ugo polîtîkayê xo, sîyasetê xo yê ziwanî perçe perçe nêfikirîyê, çar perçe yew bifikirîyê. Belê. Belê. Û qeybê ajo ki gamê muhîmî ugo bêrê eştişî. Fenê rêveberîyêk ugo bêro awa bî, an biryar ame girotiş. Wekû bîn enê 13 xalan de xalek herî zêde balê to ant. Çi bî, yanî êk herî to va ena hew, ena baş bi vecîya. Esas, yanî o encamname heqîqeten munaqeşeyê konferansî mot. Yanî, çunkî encamname xo ra name ho ser o. Yanî encamê ê konferansî. Encama ê karî. Û encamname mi gore seba heme kurdan. Tenya seba ê ki beşdarî konferansî bînî, zê yew talîmat gere bizanî. To dî o talîmat zî heme kurdan rê, heme perçeyanê kurdan rê û îna vila bibo, enî kurdî heme goşê xo bidê ê encamnameyî û goreyê encameyî hereket bikerî. Raşt a, zê ki şima zî va, mesela ez seba ke be alfaba latînî ez ser o şixulêna, min ê erebkî red kerdêne. Zê ki embaz Denîz zî va, peynî ez fikirîyawa, îna redkerdiş çîko basît nîyo ki, umrêk de, to ra vajî bi serran umrê xo de û alfabe musê yanî. Amûrî cîn estê. Estê. Yanî dibistanan de bi ê alfabî perwerde bî yanî. Yanî hemen şewêk de fenek mamoste va ti bibirnê, ti a keda ku belkî keda ku 100 serr amo dayîş ti çinê Yanî soranî zê mi fikirîyenî. Belê. Yanî ê zî vatêne ya. Êk vanê latînî nêbeno. Yanî latînî yanî beno ziwan. Yanî ma gotenê romanan binusê sobî falan. Yanî o ma kurdî heme ma fehm kerd. Yew alfabe, dîyalekt, raştîya ma. Umrê ma de esto, kulturê ma de esto, tarîxê ma de esto. Îdî ma bî perçe û ma kotî binê destê serdestan, ma binê tesîrî înan de mendê, enî heme raştîyê ma yê, ma go heme gorê raştîyê xo û gorê ke ê însanê ke enî konferans de munaqeşe kerdî zê yî. Yew encamname de zaf, yanî mi va ya zê yew kurdî gere encamname xo rê zê yew talîmatname bivînê. Bivînê, belê. Û heme kurdî gere rîayet bikerê. Mecburî rahat kenê, na reyir çinîyo yanî. Yanî yew talîmatname heme kurdî rê, ziwan, ziwano ku nêbo ziwano qijan, ziwanê domanan, ziwanê gedeyan, o ziwan mergî ra nêxelesîyeno, o ziwan tehlîke ra nêxelesîyeno. Gere ziwan, ziwanê ke qijan bo, o zî yew zey emir bido kurdan, bi qijanê xo dir qal bikerênê. Ziwanê ki nêbo ziwanê perwerdeyî, o zaf muhîm o. Çunkî ma mesela nika Tirkîye de, hetê Bakurî de yew qanûnêko bingeyî virazeno û ma doz kenê, ma vonê ma ziwanêko, ma wazenê ma bi ziwanê dayîke perwerde bibê. Qijê ma bi ziwanê. No zî o rastî ame meydon ku konferans de însanî ser o vindertê. Yanî ziwan gere bi perwerde bi, beno ziwanê dayîke. Yanî gere perwerde virazîyo. Encamname de nê qalê enîne virazîyê. Û zey ki şima va encamname de û heme hema ez bi xwu tera memnûn a. Û hema hema cewabê konferansî bi, peynîyê konferansî, rengê konferansî o encamname de eysîyeno. Nêzo wext senîn o. Ez hetê sosyal... Wela wext, wext ma ame peynî. Peynî, hetê... Deqa hîvê ma nêvindenê, bi xabilez. Hetê sosyalî de zaf keyfê min ame. O zî hîsêka bîn bi. Ege o mabên de, yanî badêk îna panel na panel ma mabên de nêci û ma salon de, ma çay şimitêne, qehwe şimitêne û ma payan ser ma sohbet kerdêne. O zaf germayî ki mi bala xwu dêne îne, senî werbînan hes kerdêne, senî werbînan şinasinêne, email dêne werbînan, telefon dênêne werbînan. O bîn ki ma pîya nan werdêne, şamî werdêne, ya zî ma vajê ma peroj werdêne. Min bala xwu dêne îne, yew sofra de pîya niştêne ro, hîro hîra îne, hawayîşî îne, keyfî îne. Û şew têdir her kes bi vengê xo, bi dîyalekta xo, ê dêranê xo vatêne, zazakî, kirmanckî, kurmanckî, to ra vajî sorankî, gorankî, hewramkî, ê kî şîran wandêne, o hetê no konferans şarê ma ardê pêser. Evet. No pêser ameyîş, tabî çî bînan rê zî beno rayîr, beno roşn, beno derman. Beno, raştî hêvîyêka xurtî viraşt îne, ê ke beşdar bibî. Min çend heban dir sohbet kerd. Fenek hewn de bê, fenek hewnêk şîrîn de bê. Û nêwaştê şêrê etîya ra, endek bi weşê cîn şîrîn. Öyle. Nêwaştê etîya ra a xeterî şêrê. Evet. Vanê, fenek hesret bê, bi serran hesret bê, o jobînî bivînê, verar bikerê û nêwazê bixeterîya. Belkî dor îdî nêro min, ez yew çîyêk vacî. Wellahî hanî vatişê xo peyna ez to ra vacî, temaşevanan ma rê vanê çi, çi peyam danê temaşevanan? Deqeyan xo jî dana to ya. Gelek spas kena, la min wezîfê xo konferans kerd. Ez dewam nêkena. Pîlê ma. Rica kena. Kê şima awon, Homa emrê şima derg ko. Sağ ol. Nika çiyo muhîm, yanî yew qerardayîşê konferansî yo. Bele. Di pratîzekerdişê konferansî, yanî caardişê konferansî yo. Hîrê konferansî ra dima eko ser. Mesela aya. Nika konferans ma viraşt. Encamnameyêka rind ma vet. Ma rayîrê xo kifş kerd û ma konferansî îdî ma zaf ma hacetê xo dî. Yanî ma ayn dî, ma go nika ra pey se kerê. Nika eger ke ma dewam nêkerê, no konferansê ma ku bedelhawa şêro. Bele, raşt. Raşt zî ayo ku ma nê konferansî ser bi ma rê yew binge, bi temel, bi hîm, gere ma dêsê xo ser ê konferansî îdî temam ke ma dêsê xo ronî. No sebeb ra ma heme zê ê konferansî ke senî ma rê bibi yew şîret, ku ma destê xo da destê werîbînan, ma paştî da yewbînan, ma nika ra pey zî zê birayan demokratîk, zê şarê ma heme ma biresê pey, ma ser nê konferansî dêsê ziwanê xo verî. Çunke konferans, konferansê ziwanî yo, ma dêsê ewka ziwanî, ma dêsê nê ziwanî ma ronî û ma pîya dewam kerê. Eger ke ma nêkerê, no konferansê ma heyf o. Çunkî hem hetê madî de zî ez her awa fikirîyena, yew qurişêk uca yê kuçikêka germî, yê kuçikêka şamî, kuçika mal, mîletê ma. Kuçikê şarê ma, ked keda şarê ma wa, gere ma nika ra pey zî ma gere dewam bikerê û ma konferans ser, konferansî ra dima ma şîretê konferansî bikê şîretê xo. Yanî destê kamî ra bêro siyêk bigero serê temel ya rono dês. Ma û şarê ma pîya. Ê verî eno baro giran ho Diyarbekirijan, çunkî meymanî ê bî, verî ez bî. Uca ra ma dest pê kenê. Ez reyna yew ok organîze kerdê, qerar dayê, êk beşdarî bî, êk qalî kerdê û êkê ma goşdaritê, ez înan rê hurmetê xo pêşkêş kena, sipasdarîya xo pêşkêş kena. Ez vana kê îne heme awon, çunkî meraqê mi ziwanê min o, meraqê mi mîletê min o, şarê min o û nê hêvîyê min, nê kesêk min amî îne mard, xizmet kerdê, xizmetêk ercaya kerd, ez hemine rê spas kena. Kê toy ke awan bo, ma kî zaf spas kenê. Ma peyamê birêz Denizî bike, deqê ma kî vêrtî ra raştê. Yanî Kek Mahmud xo ra va zaf oyk nîkena, ez zaf spas kena, yanî organîzekerdoxanê nê konferansî ra, ku çîyo winasî weş fikirîyayê, weş ardo werî. Înan ra zaf spas kenîme. Û zobîna, senî ke Kek Mamuçî va, ganî na xebat dewam bikero. Yanî ê qerarê ke, birrê ke ma dayê ci, nê ra pey seba tetbîqetî înan yanî tetbîq kerdişî înan ganî ma, yanî serre de yew bo jî, rêna bêr peser yanî. Yew no xebat ma dewam bikero. Ez texmîn kena ma tira zaf zaf fayde vînenê, zaf probleman xo jî hal kenê. Saetê şima weş bo, kê şima awan bo. Kê to jî awan bo. Raştî bi tewrbîyayîşê şima zaf kêfweş bîye. Sohbetê şima kî zaf weş o. Ma nêwazeno biqedêno, la televîzyon kar û xebat bi deqan eyar kerdo, bi deqe qedîyo, deqê ma qedîyay. Ma şima rê zaf zaf spas kenê û badê enê konferansayî ke ma hêvî kenê ku daha raverşîyayîşêk virazê ser en konferansa û ma kurdan hemîney kerê serkeftin raştê. Belê temaşevanê ecayîb rûmet, emşo ke ma amey peynî bernameyê xo Vîr û Vînayîşî. Ma hêvî kenê şima ke sohbetê ma ra keyfweş mendî. Mamostê ma raştê qalê zaf muhîmî kerdî derheqê konferanse de. Konferanse di çapemenî ke şima ke miheqeq sah kerd, di çapemenî ke cîyêko girîng girot. Amedî meymanda hîrê rojî raştê meymanê cê zaf bi qedr û qîmetî bibî konferanse de. Ma hêvî kenê her tim Amedî rolêko muhîm kay kerdo di dîrokê kurdan de. Di warê zimanî ke de ma wazenê ku enê konferans, ma hêvî kenê ku enê konferans bibo bingeha raverşîyayîşanê zaf muhîman ranê Amed di dîrokê kurdan de, di warê zimanî ke de cîyêko girîng bigero û rolê xo ya girîngî kay bikero. Bi enê hêvîyan ma bernameyê xo Vîr û Vînayîşî emşo nanê pa. Ma vanê heya heftêko bîn ma hêvî kenê her çi gorê zerrê şima bivêro ra, gor waştekê şima bivêro ra û heya heftêko bîn wa vîrê şima xurt bo, vînayîşê şima yê ke tûj bo, bimanê weşî de, şewê şima weş bo.